Ole dadinggu, ta kalada ate bata patapokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma data rengepo ne li'ina Morida Morobi Yesu Kristu, maida kata madengi patulu panggata awalina nyau matua kata waike sabaya da. Maida kata sabaya. Amama ane'ena sorga dana, Morima Morobi Yesu Kristu, a enga nyangge a koro nggolu karawama. Lodo mono gede, diana we ne bina ne'e. O Ala Amama ane'ena sorga dana. Ne bina ne Ama, ga'i kama tada mono kama kananu we li'i panunga li'i pananggo na lunggu limang. Mama dengi nomo Ama, ga'i keno kaya ma pande manakata manilo. Kama pande ke kama kuesi Ama, papakako nena li'i manawaramu tilu toleka ma. Ua opi madi ngarakua na sala mboka lama Ama, oro ngarana Ana Manemu, Morobi Yesu Kristu, ma paneke sabaya. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengena ne lodo, ta deke wangge wali buku renungan Wasiat, ne katowana we, lunggu ina we: Patulu panggatanggu na walingge mbarana Miori. Ta deke wangge walina kitab Mazmur, kawukua 121 na. Takana pakananda ne lodo, Mazmur 121, mata a ka-2-na, tukuni na mata a ka-3-na. Lunggu na we li'ina Morida, patulu panggata na walingge mbarana Miori, a rawingge tana mono langita. Ndana ngga'i kindi wa'imu ba kandadaka, na koro nggoluwu, mono ndana nduraki. Ola ninggu pamanawarana Morida Morobi Yesu Kristu. Upoda babangge ia karoduka amboto. Oro hina pongu we karoduka. Wa'i pona ata anggatangga. Kawa'i ko kadeke mono papuilinggu. Wa'i ia paama pandita, a mai papandega, mono ku teki we ne pataunggu ate, mono pakarodukanggu ate. Ne karoduka atenggu, mono ku tau we ate banda'iko anggatangga. Orona nati ole umanggu, ne a pawili. Mono nati ka'anggu, na wali umana, mala ba lua kaina papawilina, neme uma douna. Na wale na oda paama pandita, ne buwaiku na Miori, nda ne'e kanggu a karoduka ate mono ndu tauka ate. Na Miori na patulu panggata. Mono na luandi pata parawina, palendena, bana tulu nggatanda. Ole dadinggu, wa'ingge bata katongo, bata mene ponguwi mbarana ia ata a tulu nggatanda. Orona inana, bana dukiko we, bandana toma we, bandana, bana tulu nggatanda. Mala ne banda a karoduka ate, mono ba tau we ate. Pemazmur, ne bana paarongge matana, bana eta wa malaingorana mono mbotona, na lara hukuna belina, na matua we ate danana. Ge wali nyana we ne patulu panggata a mai mbarang. Ne patuana we na paetangge. Mala ngarakuana we buku na paarona, ndana manyama laki we, mono na madoi we. Pemazmur, na mbeingge kawa'i a tulu nggata, a koro nggolu wa. Ne bana kakongge tolekana duki umana Miori. Na wale dou we ne patuana. Mala ne patulu panggata, na walingge mbarana Miori. Na Miori, na ya we pawesi mbarana pemazmur, pakakongge ne toleka. Na Miori, na koro nggolu wa pemazmur, lodo mono gede, lapata ia lodo, ia lodo. Ole dadinggu, patulu panggatanda na walingge mbarana Miori. Inda walikina mbarana patorona riti. Nda walikina pandou mandi'i, nda walikina mbarana ole umanda, ananda, ina amanda, ata manguna pakasangandi wadeka. Hina taka we nia, na Miori na mapande we bana tulu nggatanda, lende na ole ata pianda. Taka kata lolo we, mala ne patulu panggata na walingge mbarana Miori. Miori na tulu nggata takanda, waingge pata mono rapana Miori. Amin. Maida kata sabaya. Pamalangi langu takau Ama. Kalada ate langu taka Ama, bama rengenggo ne li'i panunga li'i pananggo, li'i biam, a panunga mangga ne lodo. Ga'i kinanggu kama enga nyangge bama manengu Miori, ba yo'uko pukkena we patulu panggata, papakako ne kolokotoleka. O Ama, ne patulu panggata, ndana walikingge mbara ole atapia ma. Ndana walikingge ne puntana. Taka na walingge mbaramu, mono na luandi pata palendemu. Tulu nggata ma ne yame ana ali. O Ama, limangke sabaya ma. Langi langu takau ne li'i manawara. Ua opi madi ngarakuana sala mboka lama. Oro ngarana Ana Manimu Morobi Yesu Kristu ma sabaya. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Morida parengenda ne lodo. Nda bula kangge like we, subscribe we, mono ba paratungge mbarana oleda wadeka. Ne bata paratungge ole kai bana bata talarangge li'ina Morida. Maringina.